بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, никахӀалъул, ай чӀужу ячиналъулги, гьединго росасе кьеялъулги бицунеб бетӀер нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гӀараб мацӀалда никахӀ абураб рагӀиялъул магӀнаги, гьединго шаргӀалдаги гьелъул магӀна щиб абун, гьединго гьеб чӀужу ячин жодоца тӀалаб гьарулел аяталги, хӀадисалги нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана сунатаб бугин абун чӀужу ячине жимагӀ гьабиялде хӀажатав чиясе, гьединго чӀужу ячанхъа гъолъие кьезе кколел расходазда жиндир хӀал кӀолев чиясеги. Амма чӀужу ячанхъа гъолъие кьезе кколел расходалдаса гӀажизав чийин абунани, гьесие рекъараб бугин абун жинца чӀужу ячинчӀогун тезеги, гьединго жинца жиндир шагьват кӀал ккоялдалъун бекизабизеги, дару гьекъеялдалъун гурин абун. Гьединго нехеца цӀалана карагьатаб бугин абун чӀужу ячине, жимагӀалде хӀажатавги гьечӀев, гьединго чӀужу ячанхъа гъолъие кьезе кколел расходалдасаги жив гӀажизав, гьединав чиясе чӀужу ячине карагьатаб бугин абун. ЧӀужу ячине сунатаб бугев чиясда тӀалъулин абунги нехеца цӀалана чӀужу ячине назру гьабиялдалъун, жинца тӀаде босиялдалъун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وسن نظر كل من الزوجين بعد العزم على النكاح وقبل الخطبة الآخر غير عورة مقررة في شروط الصلاة». Сунатаб бугила щивав жал балагьизе рос-лъадиялдасан, ай жинца гьаризехъин вуго гъов васасеги сунатаб бугила жив балагьизе, гьединго жий гьаризехъиниги гъой ясалъеги сунатаб бугила жий балагьизе. Ай, чӀужу ячине абун къасд, ният гьабун хадусан балагьизе сунатаб бугила, гьединго гьарилалда цебеги, ай гъояс гьарилалда цебеги балагьизе сунатаб бугила. Ай, кӀиялго цоцазухъ балагьизе сунатаб бугила, гӀавраталъухъ хутӀизегӀан. ГӀавраталъухъ балагьизе бегьуларо, какил шурутӀазулъ, шартӀазулъ нехеца бицун араб гӀавраталъухъ балагьизе бегьуларо. Ай, эркенай чӀужугӀаданалъул какилъ букӀана шартӀ бахчизе кколеб гӀавраталъул кӀиябго хъатги гьумерги хутӀизегӀанин абун. Гьелеб кӀиябго хъаталъухъги гьумералъухъги гьаризеги ясалъул балагьизе сунатаб бугила гъой гьарулев чиясе, гьединго гъосул гӀавраталде хутӀизегӀан гъолъиеги балагьизе сунатаб бугила. Щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго Жабир абулев асхӀабасдасан бицараб жоялъе гӀолойила. Гьес абунила, радияллагьу гӀанхуяс, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунин абун: «Ножое бокьараб мехалъ цо чӀужугӀадан гьаризе, ножое къварилъи букӀунарин», — абун, гьелде балагьиялдалъун, гъолда, ай жий гьаризехъиниги гъой чӀужуялда, жий гьаризе йикӀин лъачӀунанигицин гъолде балагьани къварилъи букӀунарин, мунагь букӀунарин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединго Ибнун Нажарицаги, гьев гурев цогидав гӀалимчиясги ШугӀбатил вас Мугъират абулев асхӀабасдасан хӀадис бахъанила. Гьев Мугъират абулев асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, абунила: «Жинца гьаранила цо чӀужугӀадан ансараздасан». Ансарал ккола Маккалдаса Мадиналде гьижра абун рачӀарал асхӀабзабазе жудоца кумек гьабурал асхӀабзаби. Гьеле гьездасан цо чӀужугӀадан жинца гьаранийила, цинги жинца аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гьеб рехсанила, гьесие бицанийила. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, диде абунин абулеб буго Мугъират абулев асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, дуда гьей йихьанищин абун. Цинги жинца абунила йихьичӀин абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, мун гьелъухъ балагьейин абун. ХӀакълъунго гьеб бугин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеда гьоркьоб гьуинлъиги, рокьиги, даимлъиялъе сабаблъун кколеб жо. Цинги Мугъират абулев асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀанхуяс, дун гъозухъе вачӀанила, ай жинца гъой яс гьарарал чагӀазухъе вачӀанила, жинца гъолъул эбел-инсуде гьеб аварагас абураб жоги рехсанила. Цинги гъозул эбел-инсул цоял цоцазухъ балагьанила. Цинги Мугъират абулев асхӀаб, радияллагьу гӀанхуяс, абулеб буго, жив вахъанин гьенисайин абун, цинги гъой жинца гьарарай, гъой чӀужуялъ абунила гьев жинде тӀаде вуссинавейин абун. Цинги гъой рукъалъул рагӀалда букӀараб пардав бугеб бакӀалъул рагӀалде анила. Гъой жинца гьарараяс цинги гъолъ абунила, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуде амру гьабун батанани, мун дихъ валагьейин абун, мун валагьейила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуде амру гьабун батичӀонанани, мун валагьизе дица дуе къварилъи гьабулела, валагьуге дихъин абунила долъ. Цинги дун долъухъ балагьанин абулеб буго Мугъират абулев асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, цинги дица гьей ячанила. Цинги гьес абулеб буго, радияллагьу гӀанхуяс, дица киданиги чӀужу ячинчӀела, гьелдаса дие цӀикӀкӀун йокьулейги цӀикӀкӀун хирияйги, дица гьелдаса цее 70 чӀужу ячанила. 70 чӀужу ячананиги, гьелдаса йокьулейги, гьелдаса хирияйги чӀужу дица ячинчӀин абулеб буго Мугъират абулев асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс. فينظر من الحرة وجهها ليعرف جمالها وكفيها ظهرا وبطنا ليعرف خصوبة بدنها. Цинги жинца яс гьарула вугев чи гъолъухъ эркенай чӀужу гъой ятанани жинца гьарула йигей, гьелъухъ гъов балагьилела, гьелъул гьумералъухъ жинда гъолъул, ай гьарула йигей чӀужуялъул берцинлъи лъазе букӀине. Гьединго кӀиябго хъаталъулги гъолъул балагьилела, тӀасанги жанисахунги гъолъул черхалъул хӀеренлъи жинда лъазе букӀине. وممن بها رق ما عدا ما بين السرة والركبة، وهما ينظران منه ذلك. Гьанже гьей чӀужугӀаданин абунани жи лагълъуда йиги, ай гъараваш гьарула йигонанани, гьебмехалъ гъов балагьилела гъой гьарула вугев чи, цӀинуялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб жоялъул хутӀизегӀан. Гьанже гъол кӀиялго, ай эркенай чӀужуги, гьединго гъой гъаравашги, жал гьарула ругонани, гьел балагьилела жал гьарула ругев гъов, гьарула вугев чиясул накуялдаги цӀинуялдаги гьоркьоб бугеб жо хутӀизегӀан хутӀараб бакӀалде. ولا بد في حل النظر من تيقن خلوها من نكاح وعدة وألا يغلب على ظنه أنه لا يجاب. Нехеца абунаха, гьарулев чиясеги, жий гьарула йигей ясалъеги, балагьизе сунатаб бугин абун гӀавраталъул хутӀизегӀан. Гьанже гъудинан гӀавраталъул хутӀизегӀан балагьизе хӀалалаб букӀине кканани чара гьечӀела, гъой, жинца гьарула йигей чӀужу, цогидав чияс ячарал йикӀиналдаса, гӀицӀай йикӀиналдаса. Якъинго лъазе кколела гъой цогидав чиясул чӀужулъун гьечӀей йикӀин. Гьебмехалъ гуронани, гъолъул гӀавраталъул хутӀизегӀан балагьизе бегьуларила. Гьебмехалъ бегьулела. Гьединго гъолъухъ балагьизе бегьизе ккананани, гъой гӀидаялдасаги гӀицӀай йикӀине кколела. Ай, еччан йикӀун цогидав чияс балагьун чӀолеб заман букӀуна чӀужугӀадан цогидав чиясе жий ине бегьулареб. Гьелеб заманалдасаги дой гӀицӀай йикӀине кколела гъой гьарулев чи гӀавраталъул хутӀизегӀан балагьизе бегьизе ккананани. Гьединго цоги шартӀ бугела, гъой гьарулев чиясул ракӀалда тӀад бергьунги букӀине бегьуларо жиндие жаваб гьабулареб букӀин. Жаваб гьабулареб букӀин гъосул ракӀал тӀад бергьанани, гьеб мехалъги гъолъухъ гъов балагьизе бегьуларила гӀаврат гуреб жоялъухъ. وندب لمن لا يتيسر له النظر أن يرسل نحو امرأة لتتأملها وتصفها له. Суннатаб бугела гьев чиясе, жиндие рес рекъолареб гъой жинца гьарулей ясалъухъ балагьизе, гьесие суннатаб бугела чӀужугӀаданалда релъарай жинца йитӀизе, гъой жинца гьарулей ясалъухъ пикру гьабизеги, гъолъул сифат асие, гъой чӀужугӀаданалъ, жинца йитӀарай, гъой гьарулей ясалъухъ балагьизе, гъолъ асие гъолъул сифаталги рицине рукӀине. وخرج بالنظر المس فيحرم إذ لا حاجة إليه. Нехеца абунаха, гьарулев чиясеги жий гьаризе хъиниги чӀужугӀаданалъеги цоцазухъ балагьизе суннатаб бугин абун гӀавраталъул хутӀизегӀан. Гьанже гьеб балагьи абураб жоялдаса гъоркьа бахъанила хъвай. Хъвазе хӀарамаб бугела цоцада жинца гьарулев дов чиясеги жий гьаризе хъиниги гъой ясалъеги, хъвазе хӀарамаб бугела, щегорелъи гьелде хӀажат ккун гьечӀеб букӀиналъе гӀоло, хъваялде хӀажат ккун гьечӀеб букӀиналъе гӀоло, бецав чи вугонаниги, хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда, жинца гьарулей дой чӀужугӀаданалда хъвазе хӀарамаб бугин абун. مهمة: يحرم على الرجل ولو شيخا هما تعمد نظر شيء من بدن أجنبية حرة أو أمة. КӀвар бугеб бакӀал бугила гьабин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьабги нехее бокьулареб жо буго. ХӀарамаб бугила бихьинав чиясе, гьев бихьинав чи цӀакъго херав вугонанигицин. ЦӀакъго херав чи гъов бихьинчи вугонанигицин гьесие хӀарамаб бугила бокьун жиндие ячине бегьулей чияр чӀужугӀаданалъул черхалдасан щиб букӀаниги жоялде балагьизе, цӀакъго херав чи вугонанигицин бихьинчиясе хӀарамаб бугила. Гъоб букӀанаха гӀавраталъул хутӀизегӀан хутӀараб жоялъухъ балагьизе суннатаб бугин абураб жо, гьарула йигей чӀужугӀаданалъухъ балагьизе. Гьаниб гьарула гьечӀей, жиндие ячине бегьулей гьединай чияр чӀужугӀаданалъул черхалдасан щиб букӀаниги жоялъухъ балагьизе цӀакъго херав чи гъов бихьинчи вугонанигицин хӀарамаб бугила. «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьумер бугонанигицин гъой чӀужугӀаданалъул, гьединго кӀиябго хъат бугонанигицин, гьелъухъ балагьизецин хӀарамаб бугила. Жиндие ячине бегьулей чияр чӀужугӀаданалъул гьумералъухъ бугонаниги, кӀиябго хъаталъухъ бугонанигицин, гьагъай чӀужугӀаданалъухъ балагьизе бихьинчиясе хӀарамаб бугила, цӀакъго херав гъов чи вугонаниги. Нехер щиб букӀунеб, нилъ гъуре повороталде щвезегӀан хадув алавун вукӀина. Бегьилищин абунаха, гьединаб жо гьабизин абунаха, нич гьечӀого абула хӀалихьатица, расги букӀунарин абун, гьеб дин махсариде ккой хьун ккеларищ? Аллагьас нилъ цӀунаги гьединалщинал жал абиялдаса. Гъой жиндие ячине бегьулей чияр чӀужу эркенай чӀужугӀадан йикӀа, гъараваш йикӀайила, батӀалъи гьечӀила. Бокьун гъолъул черхалдасан щиб букӀаниги жоялъухъ балагьизе хӀарамаб бугила, херав бихьинчи вугонанигицин, цӀакъго херав. Кинай гъой жиндие ячине бегьулей чияр чӀужугӀаданалъул черхалдасан щиб букӀаниги жоялъухъ балагьизе хӀарамаб букӀунеб? Гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: بلغت حدا تشتهى فيه ولو شوهاء أو عجوزا وعكسه خلافا للحاوي كالرافعي. Гъой, жиндие ячине бевулей чияр чӀужу жий яхун ятананни, гьеб гӀурхъиялде жиндихъ шагьват инсанасул багъарулеб, шагьват багъарулеб гьеб гӀурхъиялде яхарай чӀужугӀаданалъухъ балагьизе жиндие ячине бевулеха, хӀарамаб бугила, гъолъул гьумерги кӀиябго хъат бугонанигицин батӀалъи гьечӀо. Гъой, къабихӀай, херай гьединай йигонанигицин, гьагъалъул черхалдасан щибниги жоялъухъ балагьизе хӀарамаб бугила бокьун. Гьединго гӀаксалдаги хӀарамаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай, чӀужугӀаданалъе жий ячине бевулев бихьинчиясухъ балагьизе гъосул черхалъул щибниги жоялъул бокьун гьеб бегьуларила, хӀарамаб бугила. Амма ХӀави абулев гӀалимчияс абураб жоялъул гӀаксалдагийила, гьединго РафигӀияс абураб жоялъул гӀаксалдагийила. Гьез кӀияцаго абулеб буго, чӀужугӀадан жий ячине бевулев чиясул черхалде балагьизе бевулин абун. Амма гьев кӀиясулго гьеб рагӀи нахъе чӀвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, гъоз далил бачанила, ГӀайшатида цере хӀабашиял расандулел мехалъ машкӀидалда жанир гъозухъ балагьанила ГӀайшатин абулеб буго, гьез кӀияцаго гьелдалъун далил бачанила. Гьез гьеб нахъе чӀвалеб бугила, хӀадисалда жаниб гъолъ магӀна кьоларила гъой гъозул гьумеразухъ балагьун букӀанин абураб жоялъул магӀна, гьединго черхалдеги балагьун букӀанин абураб магӀна кьоларила. Гъозул расандиялъухъ балагьун йикӀанила ГӀайшатин абулеб буго, радияллагьу гӀангьа, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьелъ ХӀави абулев гӀалимчияс абураб жоги, РафигӀи абулев гӀалимчияс абураб жоги нахъе чӀвалила. Бегьуларила, жий ячине бевулев чиясухъ бокьун чӀужугӀадан балагьизе. وإن نظر بغير شهوة أو مع أمن الفتنة على المعتمد. Балагьизе хӀарамаб бугила, ячине бевулей чӀужугӀаданалъухъ, бихьинчи шагьваталдалъун балагьичӀонанигицин, бокьун балагьизе хӀарамаб бугила. Гьединго питнаялде ккеларин, ай зиналде рачинарин абун, хӀинкъичӀонанигицин, гьелдаса божун вугонанигицин хӀарамаб бугила, бокьун гъодинан чияр чӀужугӀаданалъул черхалдасан щибниги жоялде балагьизе, мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон. لا في نحو مرآة كما أفتى به غير واحد. ЧӀужугӀаданалъухъ балагьизе бевулела матӀуялда рехьаралда жаниб, гьенисан балагьизе бевулела. Амма ИгӀанаталда хъвалеб буго, питнаялда хӀинкъичӀонанани, шагьватги кколеб гьечӀонанани, гьеб мехалъ бевулела матӀуялдасан гъолъухъ балагьизе. Гьединан бегьулин абун, хӀукму кьураб гӀадинан цогорев чанги гӀалимчиясин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нех чияр руччабазухъ балагьиялдаса рикӀкӀахьизе, гьединго нехер руччабазеги тавфикъ кьеги, жий рачине бевулел чияр бихьиназухъ балагьиялдаса рикӀкӀахьизе. Аллагьас нехее гьехие кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.